Bwai, rek suta ka molo, kono rem bwi pata molo bi suta molo. Are, are YouTuber ko anni rena, bwi ngolum phone na tatpo pa mangane. Kono ko je rek suta, rem pina gom ko je lurung am na potok ki bwi YouTuber ko ye molo je bwi, rem bulum pi panam am nam dem bajo ko ini okai taman. Supa kam nolu, ako ne buji ne ngom phone na tatdan. Arem bwe tatpa to mane. Adong na. Ngo amin ne Puja Pathir. Odokke ngo Majuli yor murwal do ami gidungai, odokke paras pe gidungai. Odokke ngo milbo de ngo amro du dagda i krispa ami dagai. Ngo tu tu ngo mi krispa ami dagai. Odokke idong ngo mane 2 bosor pora mi system dung kana, amme dulang ma amme ai tu bujai dagai. Arem pe ngolu Mising tani ka sungko mila de pe milbo ngai ai de pe no awa dem oto ngo ngam narem pe ngom bujai lang o dung ka. Apung arai ja ngom si ngotan pika. Ngotan ma besi mangai. Oto ngom awa dem modak pisot do ngom milbo de ngom mopagem dukpakka. Oto hako bere sin kato kuma. Kowa de kabla duda gom sin ngo ayok le de bidin le kuli bosta bi mangai. Aya. Halo Mising apung, gumruk sudung ngong Malin Panging YouTube channel sokke. So apung ai ladu pe ngosin ai ladung. Siloke video bonai nam karon de hol nolu kindung ai bopa se video se maro apung ai supak kabek ladung. Apung social media loi supak mane se video se viral ladung. So mi pila. So deme aro misa doi dem kinmo nam lagang silok video se bonai dung. Aro pe Puja Pathir me bik nyanyi de kaki de kolik ta kane Arunachal lo. So de mu hol etu je doi dem mane kinnam lagang video sem ayob last bo pe kalang, odo pa kinye pe. So mane Puja bi ludung, Puja Pathir bi ludung, bi kaki de kolik ta kai Arunachal lo lom na. Poisa 50,000 ko langgela. 60 bosoriya ne tani ka kolo kolik ta kai emna bi ludung. So deme aro misa doi de sekke aro sekke mitchen, so doi sem kinnam laga pe video sem last bo pe appeng kapolai. Odokke Puja ke nyanyi dok lupo sunam woke call recording dung, ere call recording dem appeng tallik polai. Sa. Bi puriang ada lagi dang. Bi puriang sa. Oh, Puja ke, Puja okai no nyanyi. Okolokan no? Oh, ngosin Lakhimpur sokkelo dungai. Kapi kan dolo kahini da ai pe video lo viral ladung pila phone na tattom nana. Ko wa de koy lubi dur ye bon ngo lubi dur ka bon ngoro ketan na mure bona. Ngoro ke ngo lubi sunam dem tatto bo pora. No lubi sunam dem tatladung baro ke bak nolo kodo malang okai gade pori dun. Ngolu kolo gade pori do boya. Oke, sepa nolok palor pora nolo acha okai bebosta ki mane ko ma bolo. Kabi mula yen ko walu kute noloi. Kabi paen bebosta. Bebosta kape paen mane doi de bekel unam de aro misa doi de nolo mang kinye bo de mai. Arem ina. Arem kape kam bebosta nolo in lui rete pena. Ngolu agot betu. Marung ngolu poisa lanam dem lamarung, arem ngolu suru yena lamang. Ngolu agot betu belu sudung, beka kaki de bum kolik ta Arunachal lo belu tu kindung ko ke poisa ngam lata ngam na rada ngam na belu sudung. Akan nolum tayemul nolu sudung poisa ngolu lama beka alik sulapak bum ngolu bitara ngam na nolu sudang malang. Kalik sul ko wa ba aga suta bum e yang kampanye lik bimang. Aga da bu, olo dungel aga ka sula, aga gok sula. Aga lika pore mi sudan na gu suta. Bu, ere kona se, ajo ko 2 nombor iga mru rang na. Sila kona bum, ai pa mala bum luyum lupo yan molo silo rem pa ye. Bu koro kono, ara ladu pa ko yayum yan pa seka yan molo bum ako posa ye ku ngerem pira bu. Rem pa na. Oke, dan ko ampe la dukin ne ko pa nolu buk sorito. Ko ar notun sen nolu hin buga gom talla ira bru na ra ko la duk ampe nolu. Nolu sempena, sempena baya de. Nolu bumar aida ka imam na nolu maida ma bulu ma imam na nolu kap gema. Remu na baroi. Oi de nolu bubak PMPK ongkotone appenge bum action ko late kam na kape kandang na bum lusudun na. Bu appeng kolo oju ko madung ohai ko madu tu. Kintu delam doi de mai pe mane ngolusin kompram gela pang meng delam ibi ke bila ine jeneba. No, kon ong koto. No, ine YouTuber en ko wa. Ngo YouTuber na. Amin okkom dan? Ngok ke Malin Panging tung. Malin Panging. Amda gom sin nolo. Orok ke kowa ka, abu ka gom dem talla ngolum no aimap comment em biyok dei. Ma dem ba aimap comment bipenam kama, kapil bipenam de kaen, acha, no luketo, ngo tu jeneba. Dam tem pe ngo homa sagol lo, okai kirok gom sin nai. Erem pe de okai rak dong om pe lusu ye. Lusu rak do buk milbo rem sin goklik ye, buk milbo rem sin tai ye. Jodi bi poisa binam bimarem. Durak do. Buk naro ru mulo ngolum poisa rem bimang arop lusu ru mulo bimang emna lusu ru mulo. Empe buk kase posien empe ngo posien ye buk posien empe ai rai jo homa seka re ye ta. Poisa rem tu mane baya bimaru nai. Bimarung ko wala mang se ko sin lamang. O, de muna mane bulu. Ko api gulita api pagda se ko sin poisa ngam lamang gari koro sawong ngam bitakung paso paso ke. Sadu na lang gari koro sawong na. De muna ngolu hampa sampai actually marang nana. Ngolu aja Mising omang gela mane ngolu Mising tani ngolu bai ba bai biyo kam na marang na ngolu Arunachal side ro na. Ko bai. Bai ba bai. Pai puna tad gela. Busin na kono dem bai. Ruk suta kam lo kono dem bu patang mulu bi sutang mulu. Ari ara YouTuber ko ani re na. Bu ngolum puna tad po pa mangane. Kono ko je ruk suta. Ren pina gom ko je lurung am na potok ki bu YouTuber ko ye mulu je bu ren bulum pi panam am nam dem ba jo ko ini okai taman supa kam nolu akone bujine ngom pun puna tad dan. Arem ba betat pa to mane. Arem mena ngolu, arem mena ngolu pars pe nolu mukumiran tat subo duna. Ade bostu de mane sempem na ngolu tat duna. Buluk luna mote YouTuber korong luna mote mane kona de kablang kabla gokla arem pe posil dum na bulu. Ajok help tom nang na baro loke glen kuna. Arem mena ibu kabla gok dungai na help duna. Em dagom sin nok nani ka kebluk nombor dem ngolum bipoi no wo bau nombor dem ngolum bipoi. Nolum ta ye sugil ngol kompram gela ngol agom mi pam na lupa to mane. Kap supa ga yere okai bu. Abu tani mili bulu sin ngolum puna taddung. Bu sin Mising asap ko pai bulu rumalang. Bu sin rumalang. Aro ru mulo kota ru mul 50000 olok kota niyam kolamang se ko sin. Kolamang aro. Ngo koyam ngo 50000 olok ni bum ko panaman. 50000 olok koya ru mulo ngo 5 lak, 4 lak, 2 lak, 3 lak long mun koyam. 50000 olok komang. Supak bujin tani re bul buzai dung lurung arem pimang amna. Oke. Bul prokito te YouTube tani ko mulo. Apung homa jem tat kum sigel ane abu buro burmang tat gelampak. Arem bulum ipanam. Na de. Edun dok agom dem talaji buro kuduk biu mane bikin bat rupa tani te. Na nolo keren ba tiki ase nolom ai ai. E kone rokke ana bude hukum na dumane bulo mala. Ana bude mane longko bu mamora itano gora lamil gedona. Okai bu mil borok baye na. Orok ke pilasi bagan kulita gam na joko hai kap gekana. Orok ke gedung kubong sero. Ajok jegan motor agde paleng te. Lugam nain gelang kumang ambela sero gedung kung. Ngolu gole ni takung lom na geto kung amna. Kone rok keno nyanyi na. Kone rok nane ngo ane abure bulu kapsem pil do moen bugeng dogam lubi sukang kowa. Ngo marem pe ngo meme bipem nirung ngo ka eme gugemang. Ngo oino ngo oino kaira gom sin ngo oino pe ngo simpul kolo gepe ngo kolo bira gom sinem na agure bu ngolum dug doingam lubi suka. Be. Asa be ke gepong ko mil bodok ke be ede bosor ko gila chul dunga ko bon age ke hukum do. Ko besi kang ko pe. Ei bosor ko besi kang. 1.5 bosor ko buli ka ikang. Ko de bosor ko besi ka bo. Omang, omang ako ko midang nai. Omang ako ko supak ke milbong lo ke pein bare me pe dunga ko bona 4-5 mang ko pe. Acha, acha. Arem sin orok ke be ho up glen ge kula ngoluk ko sob glen ne milbong be ge mun sukang. Em na glen ge kula orok ke sore me ke okai la ngoro kai ka ko bona. Be asa ba ya me okol paras pe bo okol amil ke podungan. Morual, Majuli. Majuli Morual i. Oh, pak, emo lodok ke gila chuge kula nolu hukum do dunga ko bona. Ana abu hukum do dunga koi. Oh, ana abu hukum do na. Sebab ana abu. Orok ko sob lo mepe gui sala mepe amdale dom bulum lebo kap gila ro gulu bisula. Begani do bang ula pung abu ari azo na rem pe no rem pe duk dol du tai lingam. Aho la ne parang mul gito eme gita ilingam. Insa me rem pe dega kerang ulu okai so kerang pe dega gela bai ko kan ne gebe gam sul dung kung uk la dol dung. Rem pe ba nok ko pal dal de kitung ku je rem pe no in baro eme gita ilingam rem pe gito gam nana pung lukum lupa to na. Ngo war sin ngo wo sin em na lumang ana. Bem tu dulu. Beka keru bekin mang beka keru rokom sini kin mang ai ngo. Ngo rem pelun toro ke beka keru re bem silo hupak kore gepela geborak kubong amil gelen dak bong em dak do begaji no bulu bego bulu beka kem gok suka. Ai oke, oke. Ka dek kai kemang burung amil oje gepem nirung be amil gedak bipem nirung nam dem kin mang ai beka ke kom sin. Asa melo bai. Ada, jitu naki beka gepong ko milbong i. Gepong ko milbong be ekebare mane mapak tungku bone be. Milbore ekebare mapak danto orang e bum ka kobor lang ka to kuma. Milbore ekebare mapak danto. Tani rok soritor aimang emna bulu lurang na bulu poriyal bulu ga eka abu poriyal te sin bum lupak dak. Buk soritor aimang bum ambe bum langkumang emna. Direct bum lupak danta. Empe poriyal ko ai nolu mai taddo na poriyal borgo bum asinang ko yam bum ada pe mai yala. Buk soritor kaya molo. Rem na YouTuber ko kelute ajo ko buji pe namai em nang omerang ne. Buk agom ore mai tadgil orok kedek bulu viral pamang bul me par kone sal sorito kayam semperang me yalang. Poriyal borgo me yalang. Ane abun merago poriyal me maya. Pem nam dem bajong me pamane. Orok kokinya bu ngolu majo ko ngolu gagom dem sin tatto ka. Apung mina kira ngolu gagom dem talar ui mun suto gem nang omera kana. Ode, empilang nulum supang puna taduna kan. Bu gagom ora marom na kabe ngulu talar ula mato. Arom sa do irem dulu kolok sin to tatpa era. Be ne baira baira pe, apa nang ludung ulu kintu ukumerang ko tu ulu tatsupa. Ore mung ko wa no sin okai ko bite, comment ko bite. Nolu orok kedik ko okai dem viral yok, viral la do yok. Nolu okai ko na ro gago morem sin nolu tatpe lagi mang. Ejon dok agom orem sin tatpe lagi mang. Ane abu rok agom de aki ani kelurok na begadi noklok agom de ke ora kapesin bum kol dope mang. Bulu rui mun sugel nolu, jikunu agomem rui mun sugel, tagi mun sugel, ampak nolu agomem viral pe namai. Ejon dok agom dem tagel nolu kedik viral la doyo gom nano comment ko bite. Ngoin video ko banai pem nana nokoro phone duna, ngo ajo tatgela nolum tatsugela phone ko lupo sugela ngo video ko banai pem nang tatpo duna. Supak kang ketai ko wa. Bujito na mokai dagan ere. Abutani Mili Ao. Aru ako. Ko nenge. Joya Mili. Joya Mili, ya, Joya Mili. Joya Mili, buluk agom dem tatgel lipong kamalang leko. Bu ako bujito na mai bu kangge kula ko na dok agom dako oino oino rungkura. Oino oino langpul bu oro ke tatge kula hare kona su agom do oino oino rau ko tukku yanne kona ngan. Buk agom dem pe imulai pe mangam na bu ngolum puna tattako. Tatge kula hupa kam ngoluk agom dem tatge kul bu ako bu ablu takku mala. Ede mo yam nulu, jate ja sempil apa na baya de. Nulu supak phone ko gara kamna nulu amoni ida kamna masup lagi ma. Masup mang baro. Mane nulu lupanam nam sposto babe nulu clear pe lubom bil gilang. Karon bumsin ngo aida kamma nomsin aida kamma na. Ngo bumsin ngo kaya luma nomsin kaya luma kintu ngo lupanam dem jitu ngo clear pe lubi dung no hin. Supak nokodo pa akon akon hin purna ta iye, erem no disturb da, erem no masuk lagi mana lupanam dem, ayo clear pe lubilang supak kerem pana. Supak ke luka mana pe lubilang. Ngorem mom ngo lubom bitul dung se, pundu ding ngorem mom ngo lubom bitul dung. Ngoroka na, ede, aro misa do ede, enu ula boge baru be. Lo sulamun ngo kopak yapen, an, bukan na bukare pe ngo bumbi yapen lang. Bum ngo lo se raije kinma manna bu kinma pe mun bum ngo lo sula ngo yuma konem ngo duk le yapen. Bum rung ko yam lo tu ngo dem pe bugana bu gok bom na. Lika pora gila bum ngo pem kola yapelang. Ada gina baru be asa baru be okai Arunachal lo be edik duton okai bu de lusuda gaine mujing kolo mane sati bosor ne mujing kolong om, okai da kolikta grang emna ludagai. Bini mang ko duton olo ki. Okkai ki ka, 8 mang ki ka bo. 8 mang ko i. Te 8 mang ki, gara gara. 8 mang ko, 8 mang ko para running bo na. 8 mang para running bo na baro. Okkai be kuma mulo. Odo be, ko do. Param tin be, lu surang man ai, lugo lugo surang man be, 4 mang, okkai emna man be, lugo lugo surang. Nagom dem luga bla, lu suma man be, silokkom lu duni ampo dem, lu ma man be. Mang ulu tu baro, tatkima na kiri de baro, arom nai na taiye bo na doi de na. Tiba, ngolu baro, are ngolu tatkima to nam tu bele bega agom nam bam tu ngolu asorit pe mepa dung. Mepa itu, mepa. Are mate bega na bro, kudara na mepa, i ngora ko mepa. Tapi dalam, aku ada ko wa be, be ai, luka moram pagom dem lul du mang. Asa be okol gang dem pe, okol gang be dem pe lupa nampi dune, ampila ngolu, ngo mangkang, nulu gira dung nambar ko sin ngo contact gela, ngo puna tatpo mela ye, poda arom isa doi dung ngo hin kinai pe na masukan na ngo. Ko waro ke supak nai. No, ngoluk agom dem tattu bo ngorok ke. No sin ajo ri YouTuber ko klurem sin nok kaite. No sin ajo ko lute. Orok ke apeng no lo sin ngolu mo haite. Asa melu bang no bai be no, asa ngolu Mising rengam sopan no kom na doi de lupam na mai don no lukito baro. Ngo sempe ludung, apeng ngoluk Mising rengam em ngo lupa sudung, ngo kumpa sudung. Ngo gumarem bem ngorem pe ngo bem kol do mangai. Bem ngo bek bobisol legape bek, bem turnam legape ngo. Asa. Bek ainam legape, royam pok legape bem ai kangkan pe doye pe napa ngo bem amilo bitagai. Bem ngo kol do mang. Orok ke bem ngo kol do ya mulo bem ana bu ko bek ani yo woi ba boi ko ngo gebola kangkan pap bem ngo bok sula lika pora gila bem ngo amil bi mayai. Kol arum do yam bem ngo lo sulamen kol do yai. Ngo raije kade pe bem ngo lika pora gila bem ngo amil bi yalang. Orok ke bem supak ko koi bem muram liruson bem ngolum ulta pe posai duk dungkong. Asa baro. Tik ase okkai melo ada bek ke lunam kere tu aku hina arom ai. Bek lunam kere ajo ko sin nei hok inam gunam. Lambek lurem beludan ne imang bek agom lunam kere misong em beludan na do bo. So, emi aku melo nulu pak call recording tatte bo pada. So, emi pila sekkede agom da aro kandang, sekkede misa kandang. So, demi mane nulu apeng se video so comment bilang kuka. So, aru lekoda ngo sok video ngo lekot bikupe, nulu so kal dulang ku, aro misa doi dem nulu last bo pe kin kunam legang ngo, aru lekoda video ko bonai biku. So, ademo nolu aro misa doi dem, supak, so, apeng comment toka, sekkede aro kandang, sekkede misa kandang. So, ademo lugela silok video sem mapodubo.